Dios les bendiga, hermanos, hermanas. Es un gran privilegio para mí estar presente y compartir un testimonio muy lindo que ha pasado en mi vida. Kumi banira Dawan yamni mai munbia, muihki laikra nani, nara testimonio yamni kum mai aisaisa, Dawan witin ra wark tara daukan ba, witin ai wina kat Dawan nahki sat wark yamni daukan ba mai aisaisa. Cuando, antes de casarme, yo tenía un mioma chiquito. Witin kau ai maia wal briras kan pyuara witin ra siknis kum pawan kan wisa. Al salir embarazada, el mioma fue creciendo y se hizo como el puño de mi mano. Bara baha sikniska ba nina, mioma wi ba, baha ba wan mihta kum baku pitka banghwan kan, witin ai maia wal mahka brin wina ai kainara ba, baha sikniska ba sin witin ai winara pawi wan wisa. Cuando mi bebé nació fue a través de cesárea. Bara pas ai bibika brin ba, baha lika pas bak witin ai biara klakan bara ba bibi ba brin wisa. En las últimas horas sangré demasiado. Bara las pyuara nanara uba tala tara plapan wisa. El doctor me dijo que si yo siguiera sangrando que me iba a quitar el útero de mi matriz. Bara daktar mita win witin ba talia plapi kau ban kaisa kaka, baha ba dakbi saki pliska walara mangki swiaisa win. En ese momento yo empecé a interceder orando fervientemente a Dios que no quitaran mi útero. Bara nanara witin baha pyuara ba ai pura sunan, Dawan ra makabi kan, witin Dawan nina maki karna maki wini kan, ki baha sikniska ai biara bilara ba, baha dukia ba sakbia apia. Y por la honra y gloria a Dios, al final el doctor decidió no quitarme el útero porque dejé de sangrar. Bara nanara baha sikniska kan ba daktar mita wih mangki kaiki muni win wal sikniska ba baha kat swiaia kan, baha ba diara takbia apia win wisa. Ahora que mi bebé tiene 18 meses, siempre estuve preocupada por mi mioma. Bara nanara daktar mita ba win ba tuktika ba pat mahka aisubi takan. 18 kati brisa, bara nanara tuktika lupia ba, witin lukan ba wal bakura takbia sakuna daktar mangki kaikan diara sut ba pain wapnikara sa, bara witin ba Dawan ba nina mayunisa. Mi preocupación era que el mioma siguiera creciendo más en mi útero. Witin ai lukankara luki kan ba baha sikniska ba, mioma wi ba sikniska ba, baha ba mairin nani plauyara diara akban baku pelota tara kum bara sa, bara baha ba kau ai taura wabia dukiara witin Dawan ra kasak makabi kan. El doctor me había dicho de que para desaparecer el mioma, que necesitaba un tratamiento muy fuerte proveniente de Estados Unidos. Bara daktar mita win baha dukia ba tikaia sa kaka, daktar mita receta kum yaban kan wisa, Tech wina sika kum kau karna kum ba, baha lika, baha atki dibia kaka lika, baha dukia ba tiwbia win wisa. Debido a que el tratamiento que dan aquí en Nicaragua no es muy eficaz. Bara nahara daktar nani tratamientoka bri nani ba baha sikika mapara sip apia muni kan wisa. La verdad es que nunca tomé tratamiento para desaparecer el mioma. Bara rait ka pali ba sa, baha saika nani win kan ba sika kumi sin witin ba diras kan wisa, baha witin ba ai sikniska ba rawa dukiara. Siempre sentía en mi corazón, siempre le expresaba a Dios que tenía miedo del mioma: Dios, tengo miedo que el mioma crezca demasiado. Bara witin Dawan ra makabi kan wisa baha sikniska, baha witin ra ma kum nuhi kan ba, maka ba dukiara Dawan ra ai sinska kat mangki brih luki kan an awar kum ra witin ba Dawan ra wini kan wisa, baha ma ba kau nuhbia ki nahki ki Dawan ra wini kan wisa witin ba. Mi esposo siempre me estaba diciendo: No tenés nada, no tenés nada. Pero yo le decía: Pero es que es posible que esté más grande el mioma. Y él siempre me estaba alentando. Bara maia waitna mita wi kan wisa ki sikniska ba apu sa, pat rawan sa, witin ba mita wi kan wisa, apia, sikniska ba bara sa an kau tara nuhi bara sa maka ba wi kan wisa. Hace una semana fui a hacerme un ultrasonido. Bara wik kum luan ra witin ai talia ba examen muni kaikaia wan. Y el radiólogo, a través del ultrasonido, él buscaba dentro de mi útero. Bara baha aparatuka wan wina angki kaiki dukia ba, baha ba laki kaiki wan, witin ai wina ra ai trabilka nani bri ba kaikan. ¿Dónde estaba el mioma? Bara baha dukia ma ba ani pali bara kan ba kaikaia dingkan kan. Y él me dijo: No tenés nada. Bara daktarka mita win diara apu sa. Pero yo le dije: Pero doctor, está en mi útero, ahí adentro del útero. Bara kuna daktarka ra win, daktar, baha dukia ba bara kan, pawanka tara ba wini bara wira pain laki kaiks win wisa. Él me dijo: Pero no tenés nada, ni en el ovario izquierdo, ni en el ovario derecho, ni en el útero, no tenés nada. Man diara satka kumi sin apu sa, maihkikam ra an smihkam saitra sin diara satka kumi sin apu sa win. Cuando decidí hacerme el ultrasonido y le di las noticias, mi esposo, él dijo: Gloria a Dios. Bara nanara witin las ultrasonido mangki kaikan taim, sikniska ba apu takan taim, maiam waitna ba mita winan wisa ai bila saki muni, aleluya, gloria a Dios, winan wisa kaikram. Dios me enseñó en este proceso que Él se lleva todos nuestros temores, nuestras ansiedades, y que Él siempre está pendiente de lo que pasa en nuestras vidas. Dawan ba wan walisa yawan winanka ba, an witin wan bila kaikisa yawan wan trabilka wan nitka ba, bara nanara yawan sim sat wan Dawanka ra baku kahbi yabaia wan pâtka wan sikniska nani ba, bara witin sut ba naha wan klauhwanka na witin ai pahpaia ra brih siknis nani ba wan rakisa. Y este testimonio que comparto es para la honra, gloria de mi Dios, que estoy sana y limpia. Naha testimonioka na aisisa Aisa Gâd mawanra, witin diara tara Dawan milagruka witin ra marikan ba upla sut mawanra aisisa.